ها نظام الدين بن عم، ها. قول لك اني. هايدي قربان ربك خورتين باربونس، هايدي. ها، ها، ها. هاي. لكن ياي، لكن ياي، لكن ياي. هلا قربان دينكن. هاي شو معاك خورتين باربونس. هاي ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. الله أكبر. تكبير، تكبير، تكبير. الله أكبر. ما زبط علينا. تكبير، تكبير. الله أكبر. الله أكبر. لكن يا، لكن يا، لكن يا، لا تخلون تاخذ نفس. هايدي عصايتنا عليه. حمى الصلوات. لكن يا أخوي، لكن يا، لكن يا، لكن. عينك على روحك عبد الخالق. بالورق، بالورق، بالورق. شوي، شوي، شوي. خورتين باربونس، والله رجال انتم، والله.